နၤလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, တနၤညါယကပာ်ဖျါထီၣ်ပှၤလၢအဆှၢဃီၤတၢ်မၤစၢၤသ့ၣ်တဖၣ်အမံၤအသၣ် တနီၤ, ယတပာ်ဖျါခဲလၢာ်ဘၣ်နီၤ. အဝဲဒၣ်ပှၤတိခိၣ်တဂၤလၢဆှၢဃီၤတၢ်မၤစၢၤန့ၣ် ပကိးဝဲဒၣ်အမံၤလၢ Jasper Mo. Jasper Mo န့ၣ် အဝဲအိၣ်ဝဲလၢ Amarillo လၢ Texas ကီၢ်အမဲရကၤ, ဆှၢဃီၤဝဲဒၣ်စ့လၢယုပူၤ 6107 ဘး, ဝဲနုာ်ဝဲဒၣ်လၢယ bank account ပူၤ, ဒီးစ့သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် အဝဲ Jasper Mo န့ၣ် မၢလီၤဃာ်ယၤ တဲဝဲမၢလဲၤမၤစၢၤဝဲဒၣ်ပှၤဆိးက့မံနီၤ, ပှၤသးပှၢ်ဒ်သိးဒီးယဟးမၤစၢၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဂၤ 1000 ခဲလၢာ်န့ၣ် ယဲၢ်ဂၤ, ကဲဝဲဒၣ်စ့ 5000, ဝံၤဘျီဘျီန့ၣ်ဒီး စ့န့ၣ်အိၣ်တ့ၢ်က့ၤဝဲဒၣ် 1107 ဘး, အဝဲဒၣ်ဟ့ၣ်လီၤယၤ လၢတၢ်လဲၤတၢ်က့ၤအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ် Jasper Mo, အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ Amarillo, Texas ကီၢ်အမဲရကၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးလီၤ. လဲၤဆူမဲာ်ညါတဒူၣ်ကဒီး, အံၤတဒူၣ်အံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢကီၢ် Australia, လၢ Wyndham Vale, လၢ Melbourne ကီၢ် Australia, ဆှၢဃီၤဝဲဒၣ်စ့ 15,330, 15,330 အံၤန့ၣ် သွီနုာ်ဝဲဒၣ်လၢယ bank account ပူၤစ့ၢ်ကီး, ပှၤလၢအမၤစၢၤတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ခဲလၢာ်အိၣ်ဝဲနွံဂၤ, တိခိၣ်တဂၤ, ကူၣ်သ့မိၢ်ဒီးအပှၤဟံၣ်ဖိဃီဖိမၤစၢၤဝဲဒၣ် 200, လၢ Australia အစ့, ခံဂၤတဂၤန့ၣ် Stribble P မၤစၢၤဝဲဒၣ် 100, သၢဂၤတဂၤန့ၣ် နီၢ်လ့မူမၤစၢၤဝဲဒၣ် 100, လွံၢ်ဂၤတဂၤန့ၣ် မုၢ်ဒံမၤစၢၤဝဲဒၣ် 100, ယဲၢ်ဂၤတဂၤန့ၣ် ကၠီၤယံၤစဲဖံမၤစၢၤဝဲဒၣ် 50, ဃုဂၤတဂၤန့ၣ် စီၤဒီးကူဖံမၤစၢၤဝဲဒၣ် 50, နွံဂၤအကတၢၢ်တဂၤန့ၣ် ယၤပူၣ် မၤစၢၤဝဲဒၣ် 50 န့ၣ်လီၤ. ဒီးစ့သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ပှၤတီခိၣ်ရိၣ်မဲလၢတၢ်ဆှၢစ့မၢလီၤဃာ်ယၤတဲဝဲဒၣ်, စ့သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် တိခိၣ်တခါန့ၣ် မၢလဲၤမၤစၢၤဝဲဒၣ်ပှၤက့ၢ်ဂီၤဘၣ်ဒိဟးဂူာ်ဟးဂီၤသ့ၣ်တဖၣ် လၢတၢ်လီၢ်တတီၤ, တဂၤန့ၣ် 1200 ခဲလၢာ်န့ၣ် ဃိးဂၤ, ကဲဝဲဒၣ်စ့ 9600, ဒီးခံခါတခါန့ၣ် မၢဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်သရၣ်ဒိၣ်တဂၤ, 1000, ဝံၤဘျီန့ၣ် သၢခါတခါန့ၣ် မၢမၤစၢၤဝဲဒၣ်ပှၤလၢအကွၢ်ထွဲပှၤက့ၢ်ဂီၤဘၣ်ဒိသ့ၣ်တဖၣ်ခံဂၤ, ပှၤလၢအဖီတၢ်အီၣ်တၢ်အီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဂၤ 500 ခံဂၤန့ၣ် ကဲထီၣ်ကဒီးဝဲဒၣ်စ့ဖဲန့ၣ်န့ၣ် 1000, ဝံၤဘျီန့ၣ် ဆူမဲာ်ညါတခါန့ၣ် မၢလဲၤဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်ပှၤသုးဖိတဂၤ လၢအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်လီၢ်တတီၤ 2000 ကဒီး, အဃိန့ၣ် စ့န့ၣ် အိၣ်လၢာ်ဝဲဒၣ် 13,600, ဝံၤဘျီန့ၣ် တၢ်အိၣ်တ့ၢ်က့ၤဝဲဒၣ် 1730 အဝဲဒၣ်ဟ့ၣ်လီၤယၤ လၢတၢ်လဲၤတၢ်က့ၤအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး ယဆိကမိၣ်သးတၢ်တဒူၣ်အံၤအစ့န့ၣ် ကဘၣ်လၢ 15 သီ 16 သီအမး ယကလဲၤဟ့ၣ်လီၤန့ၢ်အီၤ, ဘၣ်မတၤဒ်လဲၣ်န့ၣ် ယကဘၣ်လဲၤတၢ်လီၢ်န့ၣ်ခံတီၤ လၢစ့တခါအံၤန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးစံးဘျုးစံးဖှိၣ်ဘၣ် ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢ Wyndham Vale လၢ Melbourne ကီၢ် Australia လၢသုဆှၢဃီၤတၢ်မၤစၢၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒိၣ်မးလီၤ. ဒီးဆူမဲာ်ညါတဒူၣ်ကဒီး, ဆူမဲာ်ညါတဒူၣ်န့ၣ် အအံၤတဒူၣ်အံၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်န့ၣ်လၢ Bowling Green လၢ Kentucky ကီၢ်အမဲရကၤ, ဆှၢဃီၤဝဲဒၣ်စ့ 29,324 ဘးဒီး 15 စတၢၣ်, 15 စတၢၣ်ခါန့ၣ် လဲၤထုးထီၣ်တန့ၢ်ဘၣ်နီၤ, န့ၢ်ဝဲဒၣ် 29,324 ဘးလီၤ. ဒီးစ့သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ပှၤတီခိၣ်ရိၣ်မဲန့ၣ် ပကိးမံၤလၢ Eh Today, ပှၤတီခိၣ်ရိၣ်မဲ ဒီးအဝဲဒၣ်ပှၤမၤစၢၤတၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လွံၢ်ဂၤနီၤ, တိခိၣ်တဂၤန့ၣ် ကိးဝဲဒၣ်မံၤလၢ ဖီခုၣ်ဒီးအပှၤဟံၣ်ဖိဃီဖိ မၤစၢၤဝဲဒၣ် 360, ခံဂၤတဂၤန့ၣ် ဖိနိမၤစၢၤ 20, သၢဂၤတဂၤန့ၣ် ဘီမုၢ်ဟဲဒီးအဟံၣ်ဖိဃီဖိ 310, လွံၢ်ဂၤတဂၤန့ၣ် ခုၣ်ဆၢဖံဒီးအဟံၣ်ဖိဃီဖိ 350, ခဲလၢာ်န့ၣ် 1040. စ့သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ပှၤတီခိၣ်ရိၣ်မဲ မၢလီၤဃာ်ယၤတဲဝဲဒၣ် တိခိၣ်တခါန့ၣ် မၢမၤစၢၤဝဲဒၣ်တၢ်သူဒ့ ကသူၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်တမှံၤအဒၢးခဲလၢာ် 9800, ဝံၤဆူမဲာ်ညါတခါကဒီးန့ၣ် အဝဲဒၣ်မၢမၤစၢၤဝဲဒၣ် KTG လၢကပှ့ၤကါအဂီၢ် 16,000, ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး အဝဲဒၣ် စ့အဂၤတခါ 1400 လိၤလိၤနီၤ, တၢ်တခါအံၤန့ၣ် စ့ 1400 အံၤန့ၣ် ပှၤတဂၤ ပကိးဝဲဒၣ်မံၤလၢမီကဲမိၢ်နီၤ, အဝဲဒၣ်ဟ့ၣ်လီၤယၤလိၤလိၤနီၤ, စ့တခါအံၤတဲဝဲဒၣ် 1400 န့ၣ် တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်ဒိၣ်မးလီၤနီၤ, မီကဲမိၢ် ပတထံၣ်ပတသ့လီၤသးဘၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ နသူၣ်အိၣ်သးအိၣ်ယၤ တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်ဒိၣ်မး, ဒီးဝံၤလွံၢ်ခါတခါန့ၣ်ဒီး လၢယတၢ်လဲၤတၢ်က့ၤအဂီၢ်နီၤ, ပှၤတီခိၣ်ရိၣ်မဲန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ် မၤစၢၤယၤ 2124 ဘးန့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢအိၣ်လၢ Bowling Green, Kentucky ကီၢ်အမဲရကၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးလီၤ. ဒီးဆူမဲာ်ညါတခါ အအံၤတဒူၣ်အံၤ ကဲဝဲဒၣ်ပပှၤကညီဖိ ပပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ် လၢအအိၣ်လၢကညီကီၢ်ပူၤ ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ဟဲတူၢ်ဘူးတူၢ်ငါလၢယိၤကီၢ်, အမၤတၢ်အတၢ်လီၢ်န့ၣ် ကိးဝဲဒၣ်လၢ Royal Hill လၢ Chachoengsao လၢယိၤကီၢ်အဝ့ၢ်တဖျၢၣ်နီၤ. ပှၤမၤစၢၤတၢ်န့ၣ်ခဲလၢာ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ် 10 အနီၣ်ဂံၢ် 10 နီၤ, အဂၤ 10 န့ၣ်သ့န့ၣ်, တၢ ခံ သၢ လွံၢ် ယဲၢ် ဃု နွံ ဃိး ခွံ တဆံ, တိခိၣ်တဂၤန့ၣ် ကိးဝဲဒၣ်အမံၤလၢ တ့ၢ်ဝ့ မၤစၢၤဝဲဒၣ်တပီၢ်လၢက့ယိၤ, ခံဂၤတဂၤန့ၣ် ဖီ မၤစၢၤဝဲဒၣ်တပီၢ်, သၢဂၤတဂၤန့ၣ် ခး မၤစၢၤဝဲဒၣ်တပီၢ်, လွံၢ်ဂၤတဂၤန့ၣ် ဘံ မၤစၢၤဝဲဒၣ်တပီၢ်, ယဲၢ်ဂၤတဂၤန့ၣ် ဘံ မၤစၢၤဝဲဒၣ်တပီၢ်, ဃုဂၤတဂၤန့ၣ် န မၤစၢၤဝဲဒၣ်တပီၢ်, နွံဂၤတဂၤန့ၣ် အဲး မၤစၢၤဝဲဒၣ်တပီၢ်, ဃိးဂၤတဂၤန့ၣ် ကိးဝဲ ထံလ့ မၤစၢၤဝဲဒၣ်တပီၢ်, ခွံဂၤတဂၤန့ၣ် အိၣ် မၤစၢၤဝဲဒၣ်တပီၢ်, နီၣ်ဂံၢ် 10 န့ၣ် လၢ မၤစၢၤဝဲဒၣ်ဃုပီၢ်တၢ်တဂၤအံၤန့ၣ်, အဃိသတးဒီးန့ၣ် ပှၤတီခိၣ်ရိၣ်မဲ လၢတၢ်ဆှၢစ့တဘျီညါအံၤ မၢလီၤဃာ်ယၤ တဲဝဲဒၣ်တမၢန့ၣ် မၢဟ့ၣ်လီၤမၤစၢၤဝဲဒၣ်လၢ KTG ကပှ့ၤကါအဂီၢ်, က့န့ၣ်ခဲလၢာ်တမၢယဲၢ်ပီၢ်နီၤ ဆှၢဃီၤဝဲဒၣ် တမၢန့ၣ်လၢ KTG ကပှ့ၤကါအဂီၢ် ဝံၤဘျီန့ၣ် အိၣ်တ့ၢ်က့ၤဝဲဒၣ်ယဲၢ်ပီၢ်န့ၣ် အဝဲဟ့ၣ်လီၤယၤလၢတၢ်လဲၤတၢ်က့ၤအဂီၢ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပဒီပုၢ်ဝဲၢ် ပှၤကညီဖိသ့ၣ်တဖၣ် လၢအမၤတၢ်လၢ Royal Hill ဆၣ်ခၢၣ်စၢ်အဝ့ၢ်ပူၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်ဒိၣ်မးလီၤ. ဒီးဆူမဲာ်ညါတဒူၣ်ကဒီးနီၤ အအံၤတဒူၣ်အံၤန့ၣ် ဆှၢဃီၤက့ၤဖဲ မုၢ်ဃ့လီၤတၢ်တနံၤညါအံၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲပှၤတီခိၣ်ရိၣ်မဲလၢတၢ်ဆှၢစ့တဘျီညါအံၤ ပကိးဝဲဒၣ်မံၤလၢ ဆံးဘု ဆှၢဃီၤသကိးဝဲဒၣ်ခဲလၢာ်န့ၣ် ပှၤကညီလွံၢ်ဂၤ, တၢ်လၢဆံးဘုန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢကီၢ် Sweden နီၤ, တိခိၣ်တဂၤန့ၣ် ဆံးဘု ခံဂၤတဂၤန့ၣ် ဟဲဒ့ၣ် သၢဂၤတဂၤန့ၣ် န့ၢ်စ့ၣ် လွံၢ်ဂၤတဂၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်လီၤအဲၣ် ပှၤတဒူၣ်အံၤ အဝဲ အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢကီၢ် Sweden မ့မ့ၢ်လၢဝ့ၢ်ဃီန့ၣ်ဒီး ယတသံကွၢ်သံဒိးဘၣ်ဘၣ်နီၤ က့န့ၣ်ဆှၢဃီၤဝဲဒၣ်တကလးခံမၢ 64 ဘးဒီး 28 စတၢ်, 28 န့ၣ်ဒုးတန့ၢ်ဘၣ်ဘၣ်နီၤ, န့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တကလးခံမၢ 64 ဘးလီၤ. ဒီးက့သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ဆံးဘု ဒ်အမ့ၢ်ပှၤတီခိၣ်ရိၣ်မဲလၢတၢ်ဆှၢစ့တဘျီညါအံၤ မၢလီၤဃာ်ယၤတဲဝဲဒၣ်တကလးန့ၣ် ဟ့ၣ်လီၤလၢ KTG ကပှ့ၤကါအဂီၢ်, ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး အိၣ်တ့ၢ်က့ၤဝဲဒၣ်ခံမၢ ဒီး 64 ဘးန့ၣ် အဝဲဟ့ၣ်လီၤယၤလၢတၢ်လဲၤတၢ်က့ၤအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ပာ်ဖျါစ့အနီၣ်ဂံၢ်နီၣ်ဒွးလၢတနံၤညါအံၤန့ၣ်လီၤ. က့န့ၣ်အိၣ်တခါဒံး ယတလဲၤထုးထီၣ်ဘၣ်ဒံးဘၣ် ဒီးယတပာ်ဖျါန့ၢ်အီၤဒံးဘၣ်, က့တကလးဃိးမၢယဲၢ်ပီၢ် 94 ဘး ဒီး 42 စတၢ်, ယဆိကမိၣ်သးလၢတၢ်တခါအံၤ ယကဘၣ်သူတၢ်ဆၢကတီၢ်တစဲးဖိ ခီဖျိလၢကဲဝဲဒၣ် company တခါ လၢ အဝဲဒၣ်အဲၣ်ဒိးမ့ၢ်ယတဲဖျါထီၣ်န့ၢ်အီၤဘၣ်ဃးဒီးအ product စ့ၢ်ကီး, အဃိသတးယဆိကမိၣ်သးလၢ ယကဘၣ်မၤဆိဘၣ်စၢၤ homework တစဲးဖိ ဘၣ်ဃး ဒီးတၢ်မၤစၢၤတခါအံၤအဃိသတးန့ၣ် ယတပာ်ဖျါထီၣ်ဒံးဘၣ် ဒီးယတလဲၤထုးထီၣ်ဘၣ်ဒံးဘၣ်, အိၣ်ခိးဆိပာ်စၢၤ ကယီကယီနီၤ အဝဲဒၣ်ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ညါဆိပာ်စၢၤနီၤ. အဃိသတးန့ၣ် တနံၤညါအံၤန့ၣ်ဒီး ကလဲၤကဒါက့ၤလၢတၢ်ပာ်ဖှိၣ် ကျိၣ်စ့သ့ၣ်တဖၣ် တနံၤညါအံၤန့ၣ်လၢ အဝဲဒၣ်တၢ်သူဒ့ ကသူၣ်ထီၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်တမှံၤအဒၢးအဂီၢ်န့ၣ်ဒီး ပဒိးန့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်စ့နီၤ လၢပဒီပုၢ်ဝဲၢ် ဒူၣ်ဖိထၢဖိသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်လၢ Bowling Green လၢ Kentucky ကီၢ်အမဲရကၤန့ၣ် ခွံမၢဒီးဃိးပီၢ် အဃိသတးဒီးတၢ်မၤဘူၣ်န့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် ခဲလၢာ်နီၤ လွံၢ်ကလးယဲၢ်မၢ ယဲၢ်ပီၢ်ဒီးဃုဘးနီၤ လၢတၢ်သူဒ့တၢ်ကသူၣ်ထီၣ်တမှံၤဒၢးအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဆူမဲာ်ညါတခါ အဝဲ လၢ KTG ကပှ့ၤကါအဂီၢ်နီၤ တိၢ်မၤဘူၣ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢပဒိးန့ၢ်ဘၣ်တနံၤညါအံၤ လၢပဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢ Bowling Green, Kentucky, ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီးလၢ Sweden, ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီးလၢ Royal Hill, ဆၣ်ခၢၣ်စၢ် ခဲလၢာ် ခံကလးနွံမၢနီၤ တနံၤညါအံၤ က့ဟဲဝဲနုာ် အဃိသတးန့ၣ်နီၤ KTG ကပှ့ၤကါအဂီၢ် က့အိၣ်လၢယစုပူၤခါခါအံၤ သၢကလီၢ်ဒီးယဲၢ်ကလးတီတီန့ၣ်လီၤ. သၢကလီၢ်ယဲၢ်ကလး လၢ KTG တပာ်သနာ်က့ပာ်ဖျါဝဲ အတၢ်န့ၢ်ဘၣ်ယၤ လၢလွံၢ်ကလီၢ်လံအသိးနီၤ လွံၢ်ကလီၢ်ဒီးသၢကလီၢ်ယဲၢ်ကလးန့ၣ် ကဲဝဲဒၣ်နွံကလီၢ်ဘျဲၣ်လံ. အဃိသတးန့ၣ်ဒုး ယဆိကမိၣ်သးတယံာ်တမီၢ်လၢၤဘၣ် ပကထံၣ်ဘၣ် KTG အကါသီသံၣ်ဘှဲလၢပဃုန့ၢ်အီၤတၢ်မၤစၢၤတဘျီညါအံၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တနၤညါအံၤ တၢ်ပာ်ဖျါဘၣ်ဃးဒီးကျိၣ်စ့သ့ၣ်တဖၣ်အဂ့ၢ်အကျိၤန့ၣ်လီၤ. စံးဘျုးစံးဖှိၣ်ဘၣ်သုကိးဂၤဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုးလီၤ.